Shuk, uno, ishki, dos, kimsa, tres, chusku, cuatro, pishka, cinco, sukta, seis, kanchis, siete, pusak, ocho, iskun, nueve, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100, 200, 200, 300, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 600, 700, 700, 800, 800, 900, 900.